Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. 1.4 e miliona tālā ne kua fakamooli ke he faahi tapu kua mole ke lata ia mo e faahi moua mo e fakafano fekau ke he ha lautolu a tau gahua ke lata ia mo e fakafoouaga he falu laini telefoni, ko e internet, ko e tau puhala fakafano fekau mo e falu mena foki. Pehē e Ikipule he faahi gahua, ko e Lilifu ko Pokotoa Sipeli, fiafia lahi ke moua e tupe ha kua leva foki e lata ke taute e tau gahua he faahi gahua. Ke fakahagahaga mitaki e tau momoui tagata ke he tau puhala moua mo e fakafano fekau, ti pihia ke he tau puhala gahua ke uta fekau he faahi malolō tino mo e falu foki. Ko e takitaki he faahi moua mo e fakafano fekau ko Tutuli Heka. Pehē a ia kua fai magaaho e fakaholoaga nei kua manako ke taute. Ko e tupe ne kua foaki mai he Fono Niu Silani ko e 1.4 e miliona tālā Niu Silani. Ke fakafoou ke he tau laini telefoni ke he motu nei Niue. Nākai ni ko e tau maaga i tua, kua leva lahi e tua e tau telefoni ke he tau maaga i tua. Ka pihia foki ni ke he tau maaga ne toe. Mo e hoko foki ke lata mo e tau internet. Mo e onoono foki ke he faahi telemedicine, ke lata mo e fale gagao, ke maeke e tau ekekafo i Niu Silani ke kitekite ke he tau patient i nei, fakaaoga e tau fakatino. Mo e pihia ni mo e tau aoga foki, onoono ke fakaholo ki mua e tau internet connectivity. Ko e gahua lahi fakamua, ko e fakafoou he telephone exchange i Alofi. To gahua a mautolu mai ke he tau maaga i tua, ke fakatūtū hake e tau pou, mo e tuku e tau laini ke polo ke he tau kaina. Maeke e tau tagata oti he motu ke moua e tau telefoni, tuga a Alofi, Makefu, Tuapa, Avatele mo Tamakautoga. Onoono foki ke he tau telefoni uta fano, mobile phones foki. Fai magaaho foki tei he fai gahua ki ai, mai he takitaki fakamua he Telecom. Ne taute e tau pepa, mo e lali ke moua mai taha tupe, ka e nākai fakamooli. Ti tuga nai he magaaho nei, fai magaaho foki tei kua gahua ke he mena nei. Ti ko e hanei ni kua moua e fakamooli ke kamata fakagahua. Ko e tupe foki kua amanaki ke fakaaoga ke he tau mena kehekehe he faahi gahua ke he tau laini telefoni, ke moua e falu fakaholoaga mitaki ke lata mo e motu. Ko e fakaholoaga nei amanaki ke mau maopoopo he 9 e mahina i mua.